囡囡，侬干啥？啊，侬打吧？啊，又那也是一哭，也是一笑，侬到底哭还是笑？哎，那个眼睛里哪哈有？ 不知道是不是内眦啊，粉脸是老是糊在眼睛上面。 哎，那咋难过个？ 哪里变卡了呀？ 哎呦。 讲的也是，这个为难看了，在那个里向，那个弄个眼皮翻开来的了。 今朝我去问问医生看，哪哈会得已经有搿个，囡囡也是个。勿弄了，勿弄了，还勿来拜拜去，还勿来拜拜去啊！侬那每趟来侪漂亮点了，越来越漂亮哈。看看，伊拉有妹妹了海？没妹妹，我只有个老娘。侬看呐，侬到老娘么辣海烧菜，侬到个爷吧，翻得来做啥个事体？那么还没办子呢，已经一个钟头哉，搿么侬应该烧脱些啊，对。哦，侬听得懂的啊？哎呀，开心得了，囡囡啊是个。伊烧菜，烧菜。吃吃吃吃，侬看侬看，像阿爹一样，来，再吃吃，哎，吃得来是个。侬让谁是个最高最漂亮？啊，阿是个？哦，是个。靠靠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 ！哎，侬哪覅靠面个啦？哎，问侬啥子覅靠面？啊，啥子覅靠面？啊？ 关你屁事啊！ 啊，覅吃饭子啊，光烧脱些啊，讨厌，祖宗，侬屋里最大个阿爹，三楼三个，一荤一素一汤。光啊，哎，白是你老妹子讲，隔壁我得来，那就是你都要三个，手剥青菜，喜欢喜欢这个菜哇，你都要三个，一个青菜还不能磨牙齿的，磨牙菜。等下我去四川一趟，带你屋里来吃饭子，自家带菜来着，那个菜牙齿侪搭脱个。 我欢喜吃一种来，侬粽子牙齿侪吃硬了，我个嚼不动。 我个牙齿白种，啊，搿个意思啊？ 哎，我个说勿出来。 别那个，哎，勿要问起来了，别想，别想，哎，抹一点点白白啊。啊，我灯汤开了。 从前是也想过。 哎呀。 从前是也想过。 哎呀，你那灯汤的，哎呦。对了，哎，另外那个叫叫呢，来吹叫呢，来到那考试里，哎呦，试里的考光头啊，开心。别整个一把屎一把尿。